สวัสดีเจ้า คลิปนี้นะเจ้า ปะกับเย้ยเมย์แหมแล้วเนาะ วันนี้เย้ยมีกำศัพท์แหมสองกำนะเจ้า เอามาแนะนำในช่วงภาษาเหนือวันละกำสองกำนะเจ้า กำแรกก็คือกำว่า ดา ดา ความหมาย แปลเป๋นภาษากลางก็คือ จัดเตรียม ดาครัว แปลว่า เตรียมของ ดาขันโตก แปลว่า เตรียมสำรับ ดาของกิ๋น แปลว่า เตรียมอาหาร วันดา แปลว่า วันเตรียมงาน กำตี้สองนะเจ้า กำว่า ดัก ดักมีความหมายอยู่สองความหมายนะเจ้า ความหมายแรกก็คือ ตี้ดักสัตว์ ความหมายตี้สองคือ เงียบ ดักปิ้ง แปลว่า เงียบกริบ ดักจื้อกือ แปลว่า นิ่งเฉย ดักหู เย็นใจ๋ แปลว่า สงบเงียบ ลองมาทบทวนแหมรอบนะเจ้า ดา ดาครัว ดาขันโตก ดาของกิ๋น วันดา ดัก ดักปิ้ง ดักจื้อกือ ดักหูเย็นใจ๋ ก็อย่าลืมเอากำศัพท์ตี้เย้ยมาบอก ไปลองฝึกอู้ฝึกใจ๊กั๋นพ่องนะเจ้า ใผแต่งประโยคได้ ก็คอมเมนต์ตังลุ่มคลิปได้เหมือนกั๋นนะเจ้า มีหยังก็แชร์กั๋นได้เกี่ยวกับกำเมืองภาษาเหนือของเฮานะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อเย้ยเต๊อะนะเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า ไปละเจ้า บ๊ายบาย